Nah. Ada lomba panjat batang pinang, ya? Ya, ya. Ada, ya? Nah, kebetulan tempat kami tu tahun ini agak unik. Ya. Peserta lombanya tu banci galo. Ya, wah, Kak. Tadi dari jam 7 pagi banci pertamo tu naik turun, naik turun, kena oli. Sudah zohor baru tu naik, tepegang di pucuk itu. Nunyu galo dia hadiah, ribut bawah. Mbek, mbeklah galo rantut tu, galo sedot utaknya. Antak yang di pucuk tadi. Dak diembeknya tu. Dah lama ngelungsur turun. Prut, dia. Tambah ribut di bawah. Oh ya, wah, kau ni, kita ni ngejul ke kau dah jam 7 pagi kena oli, hitam-hitam galo rai ni kan suruh naik pucuk tu, suruh embek hadiah. Pas sampe pucuk, dak kau embek hadiah, la ngembek apa kau? Jawab dia, aku ngembek gelinyo bae. Kau jangan keladasan di bawah 5 menit. Kamu ladas, dia kita makan. Ladas. Mau jadi geli melungsur itu. Iya, naik turun, naik turun. Nanti jualan, ya. Iya, Pak. Baru ini laku dari kecil. Baru ini. Dari kecil sampai kecil. Iya. Ini yang baru ini. Baru ini. Baru, baru. Baru, baru. Baru dapat cerita. Tadi kebetulan aku cak ke WC tu, ya. Nah, ini lemak, ini kan dak ada ribut. Kan di pasar, WC umum itu, WC tino ke lanang. Orang WC lanang, ado wong. Ado lagi. Orang WC tino. Kosong, masuk. Begitu keluar, omongan ibu-ibu. Oi, Pak. Oi, itu kok. Dia baca maco apa? Kalu ibu dah cak ngerti nyo. Itu kan untuk tino. Samo bae, Bu, ini jugo untuk tino. Uji kawan, iyo nian kau ni. Iya, bener, dia lagi. Kalah. Diem dio. Idak ngoceh. Emang spesialis itu deh, jak tak jahit. Oh, cak itu, eh. Sebenernyo dio tu nak makan, jadi dio make teknik itu. Iya. Makan kan kasar. Nah. Jadi ada konsinyasi namanya. Gatel. Sambil ngomong, tangan terus. Dia tuh makan. Ongkos pula, ada duit 200. Ado, Kak. 200, ah. Ya, mesen lebih, Nabil. Ado. 200 ado. Kagek, kalu ada makanan lain datang aja. 200 rupiah. Coba apa ini? Coba, Pak, ini.